Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzø̀ròng laq tuq dá dèní tāshì nø nònggùn vcíkélv́m Gvray svng mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 17 tut 20 ciq kèní 26 ciq vdùng taqkèní íe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq dèní tá lú nì we Yohan dvbùshv̀ng mòngkà taq Vkàngpè Yesuò vjú røtkà svng vrá tiqkvt tá lú nìe. Yalòng vjú røtkà taq Vkàngpè Yesuí nø mvtuq daq we rvtø̀ angnirì vzv̀ng kaq tvlú yv́ng lú nòe wa lòng svng yv́ng lúnshìe, shǿn shvlae. Vrá nø vzv̀ng kaq angò dvzv́rrì dvzømshúrì wáshìlv́m í we nøngmaq kaq svng gø tiqnøt tiqmvyùng vrv́m vrá v́l dvzv́r mvyǿ lòng svng vjú røtkà taqø tiqnø̀mshá dvta nò lòng svng yv́ng lúnshìe. Iwe shvngø̀mréò lvpat mvshǿr yv̀nggùng svng èyv̀ng lú ngò dvgvp shvngø̀mré mèò nv̀mlat mvpv́ng yv́ng kèní Kristuò dvzv́rrì íshà we nøngmaq rvcv́ngcèrì nø dvdvmnøt màbóngì shaqpàì rvt ang mvdò mvdòcèrì mvme dvkaqshàìe. Vkvt dø dvkaqshàì vwárshàì lòng nø Vkàngpè Yesu Kristu ang nøt shvrúng lòng svng bvttut vgá mì lòng íe wa dang svng gø dvdvm shvlae. Kristuò chutchv́ng we Gvray dvbùshv̀ng mòngkà svng dvshvng we taq gø vkvt dø dvdvmnøt màbóng yv́ng kèní vwárshàì lòng nø mònggàn yachv̀ng dvpvt màbóng màtuk mànvp we hà daq shv̀ngkà bǿnsháòe. We mvdv̀mø laqni mànvp vtvng tiq lòng nø chutchv́ng we tvrà svng shvtìn gvyaqshì lòng íe. Dèni Vkàngpè Yesuò vjú røtkà svng nøngmaqí tá lú nì dvgvp dvdvmnøt màbóng lòng svng shvmv́ng rà bǿì wa lòng svng dvdvm vshvt ràá mì. Dvdvmnøtrì vshvt vpá nì yv́ng kèní nøt rvtshì lòng svng chadvp dvtan nø tvnung lúnlv́m dvzaqshì nø cúnshì rà bǿì. Vkvt dø dvzaqshàì lòng nø Kristu ang nøt shvrúng lòng svng dvbú dvzárì lòng gø íe. Wervt nøngmaq tiq gǿ nvng tiq gǿ dvhø̀ taq dvdvmnøtrì vmv̀r vmaq vbv̀r vkang sháò we vchānøt, dvgoqnøt, mvlánøt, shv́mnøt, mvrà ciplá mvyǿ we nøtrì svng nøngmaq vdòng kèní dvshérà bǿì. Vrá nø nøngmaq tasv̀ng tàle vzø̀m vzap muqhǿm wáshàì nø dènila nøngmaqò mònggv̀n rvgaq yachv̀ng svng shvnvpshì rà bǿì. Mvdø̀ngrà vchak we mòngzø̀l lòng nvng vrá tiqkvt vrv́m vrálv́m lòng dvrá rvp rálv́m nvng vsvng shvdaq tasv̀ng tubùm dvbvngkélv́mrì téwa nø cv́m vtvng rì í we nøngmaqò vnvm vchvng dvsháhoqrì kaq svng laqyà shvlá mvkok dvdí shóngnøt dvtan nø vpnúngshì taqsórí Gvray móngdàn dvpvt shvkse wáshì lú nì nìnø nøngmaq shvngbe tiqnit tiqmvyùng wáshì nø vrv́m vrá lú nì nìnø Vkàngpè Yesu Kristu ang nøt shvrúng lòng svng kø̀mcøp dvtan lúnlv́m ív̄me. Vrá nø vrv́m vrá muqhǿm wáshì lòng nø tiqdvtv̀ng jó nònggùng kùngwà zi we dvlà hvng gø íe. Kristuò dvbùshv̀ng mòngkà svng shini mvsháò vsvng rì kaq svng ínìgø tá lú nò taqsórí vná mànò rì kaq svng ínìgø Kristuò dvbùshv̀ng mòngkà svng dvshvnglv́m rvt shvlá vtvng í we nvng vlǿmv́m rà vtvng tvrà gø íe wa màvl bǿì we shàbíng koqkv́m pè Benedik 16 taqkèní gø shvngøt dvtú yà ngì we íe. Wervt vpǿì we pèmènvm chvngmaq dèni tá lú nì we Vkàngpè Yesu Kristuò mòngkà kèní nøngmaq kaq svng dvshat nø shvdǿm dø tiqdvchá Vkàngpè Yesu Kristu ang nøt shvrúng lòng svng kø̀mcøp dø dvtan lúnlv́m rvt kv́mnøt shóngnøt døngman lòng taqkèní nònggùng kùngà lushì taqsórí shvkse wáshì laq lú nì wvng shvdǿm nø dvshat mvyǿe. Shvngbeí Vkàngpè mòngzø̀l lòng vtōshì laq lú nì, shvngbe svng oqà.